Miracle, yote yawezekana. Miracle, yote Vatiele masaa manini minista wa kĩnandũ Henry Rotich kũsoma bajeti ya mwaka ũũ, ekali ma kaunti sya Kitui na Lamu me ngwatanĩo na kĩkundi kya Greenpeace, vala mambĩĩisye kĩwanzanĩ kya ũthyũmũo kya Uhuru Park, mavĩtĩla ngolovanĩ ya Nyayo House, ĩla yĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala ve maovisi ma minista wa mũvea wa mwaki Charles Keter, maimwenda kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũũngamya mũradi wa wĩnzi wa makaa ma mwaki. Ulimwengu, kwamba zile nchi ambazo kwamba zilokuwa zikifanya mradi huu, leo tunaona yale madhara ambayo kwamba zilokuja mpaka watu wanalia climate change, kwa sababu kuchafua hewa kwa ule moshi ambao unaotoka katika vinu vya kusaga makaa ya mawe. Kwa hivyo tuangazie kwa nini serikali ina lazima tena kuleta mradi huu katika maeneo ambayo Lamu ndio eneo ambalo linahifadhi resource, kwa sababu leo mikoko iliyoko Lamu huwezi kuifananisha katika ulimwengu mzima, kwa sababu Lamu ina mikoko zaidi kuliko nchi ambazo zilio na mikoko mangrove kuliko Lamu. Kwa hivyo sisi ndio tunatoa mwito kwa Wakenya, kwa sababu waweze kusimama, kwa sababu ya watu wachache ambao kwa manufaa yao ya matumbo yao, kwamba ni kwamba ulimwengu na haswa Wakenya wasimame kidete, wasione kwamba mradi huu unafanywa Lamu au Kitui, wao wakasapoti pengine kuwa wale ndio wataathirika, kwa sababu tunajua kwamba ule moshi unakwenda kulingamana na upepo, unatembea katika sehemu zote. Kwa hivyo ndio sisi tunatoa mwito kwamba Wakenya kwamba tuweze kusimama, kwa sababu leo tukiangazia ulimwengu umeingilia, kuna miradi ambayo leo tunajua, miradi ambayo kwamba ya upepo, miradi ya jua. Kwa nini? Kwa sababu serikali leo kwamba ulimwengu imeweza kuendelea kiteknolojia, kwamba wao wanasema kwamba wataka kufanya mradi huu katika Kitui na Lamu, na tunajua miradi hii haina manufaa kwa viumbe, na sisi wenyewe tunajua kwamba hivi sasa Kenya tunajua maradhi ya kensa ambao serikali imeshindwa kuyadhibiti. Mamilioni ya Wakenya wanakufa kwa kensa kwa sababu kukosekana matibabu, ya kwamba hakuna hospitali za kuweza kuhudumia. Je, watakapoleta mradi wa koli wanaweza kuchukua jukumu gani la kuweza kuhifadhi na kuweza kulinda Wakenya na afya yao? Kwa hivyo sisi tunaiomba serikali, si vita wala si ugomvi, ni kwamba kama wao walivyoamua kusema wataka kulinda mazingira, tunataka walinde mazingira kivitendo, si kwa kuzungumza. Ĩtina wa kuma vau, nĩmaelekeile maovisinĩ ma ambasada wa China na ũla wĩ o vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũnengana valũa nĩ kana ĩseso yĩu yĩũngamw'e kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Mũatĩanĩo ũsu watwaiwe lelũnĩ wa Kenyatta Avenue na Valley Road, vala maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesye ũthatu woo, maiweta ketha silikalĩ ndĩlikĩlĩĩla ĩtambya yĩu nĩyĩũmaetea mowau mathũku ta asthma, o ũndũ ũmwe na kwasya itheka syoo. Upande wa yale maeneo yatabadilika. Kwa mfano, Lamu tunatumia mikoko kutengeza nyumba zetu. Lamu tunatumia yale magofu yetu ya kitambo, majumba yetu ya kitambo yatengezwa na rasilimali zile ambazo ziko zinatuzunguka. Lamu vyakula vyetu ni samaki, hatujui vyakula vingine. Ndio vyakula. Sasa tukiona mradi huu utaathiri mambo hayo, inamaanisha nini? Mila itabadilika, lazima tuanze kula nyama, lazima tuanze kujenga majumba ya mawe ama badili tutumie mbao zingine. Ngilivoti ya Chen TV, nĩtawa Vincent Wambua.